Ӟечбуресь! Дыр вуиз «Шаерысь иворъёсын» тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Туннэ быдэс Россиын тросэн пуктылыны кутскизы коронавируслэсь вакцина. Кинъёслы со чакламын но кытчы вазиськоно? 50 процентэз улӥсьёс гурт ипотека чотын каръёслы матын улонниос басьто, но туэысен кутэм воштонъёс та ужпумез палэнтыны кулэ. Вералом, кыӵеесь соос. Туэ мерлыко контрактъя 247 миллион манет тыр юрттэт сётэмын луоз. Кулэяськисьёс куриськонэн вазиськыны быгатозы ини толэзь пумысен. Гурт удысын вормонъёссы понна бронза медален пусъемын Байтэрек школа. Дышетсконни огъя Россиысь «Золотая» адӟытонын устоез луиз. Туннэ быдэс Россиын тросэн пуктылыны кутскизы коронавируслэсь вакцина. Али элькунамы прививкаосты дышетӥсьёслы пуктыло. Озьы ик вуэм вакцина чакламын арлыдоослы, эмчиослы но предприятиосын ужасьёслы. Пусъёмы: вакцинация кык вамышен ортче. Кыкетӥ пол коронавируслэсь утись инъекциез куинь арня ортчыса пуктоно. Массовая иммунизация не предусматривает в Российской Федерации никаких дополнительных исследований. Если у человека есть антитела, не вредно ли ему поставить прививку? Нет, ему не вредно поставить прививку. Здесь никакой роли на ухудшение его состояния или какие-то побочные эффекты не будет. Здесь просто будет укрепление дополнительного иммунитета, и всё. Элькунамы 5 сюрс доза вакцина вуттэмын. Эшшо 65 сюрс ваёзы толшорлэн пумаз. Прививка дунтэк вань мылкыд карисьёслы. Ӝоген чередэ гожтӥськыны луоз Госуслуги портал пыр. Гужемозь элькунамы оглом 450 сюрс адямилы прививка пуктыны чакламын. Ижысь радиозавод оборона предприятиосын реестрысь поттэмын. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Валэктӥз, таӵе вамыш заводлы граждан продукциен кунгож сьӧры потыны луонлык сётоз. Александр Бречалов матысь нуналъёсы оборона министерствоысь ӧнерчиосын но кун азьмуртлэн Приволжск федерал округъя ужоскето муртэныз пумиськылыны чакла. Мы будем ненавязчиво, но напоминать о том, что мы можем делать. У нас уникальная ситуация, у нас 12 предприятий, которые, собственно, могут закрывать любую номенклатуру, производить совместно в кооперации практически любые виды продукции. Поэтому и Минобороны, и в том числе мы будем говорить с представителями Минобороны, мы будем представлять комплексный продукт. Диверсификация вераськон ӝутэмын вал кун азьмуртлэн пумиськонын. Владимир Путин пусйиз: граждан продукци поттонэз будэтоно. Соин элькун тӧрлык матысь дыре шаерысьтымы оборона предприятиосын выль пуштросо огкылъёс кутоз. Сизьым адями быриз куинь нунал куспын Удмуртиысь сюресъёс вылын. Кыкез соос пӧлысь нылпиос. Таиз ДТП кӧснуналэ луиз. Егит водитель ваче сюрес вылэ потыса КамАЗэн шуккиськиз. Вӧзаз пукись нылкышно больницаын кулӥз. Нош беразы мынӥсь пиналъёс улэп кылизы, креслоослы луыса гинэ. Оглом шутэтскон нуналъёс куспын шаерысь сюресъёс вылын 17 сюрес учыръёс пусъемын. 20 адями больницаосы вуттэмын. Сюресъёсты лымылэсь тазатон одӥгез валтӥсь ужпум та нуналъёсы. Кылсярысь, Ижын гинэ туннэ 100-лэсь ятыр техника ужаз. Каръёсын сямен ик, гуртъёсын но лымы сузян та дыре одӥгез валтӥсь быдэстоно уж луэ. Соин ик толлы сӥзьыл дасяськыны кутско. Ӵемысь ар пумозь висъям коньдон уг тырмы, соку подрядчикъёсын огкыл шедьтыны тыршо. Шаркан муниципал кылдытэтын та ласянь сюлмаськонъёс уг кылдыло. Лач-лач уже подрядчикъёсынымы пумиськыса, нимысьтыз соосты люкаса вераськиськом, кыӵе соослэн техниказы, кыӵе соослэн быгатонлыкъёссы, кӧня техниказы, а туала арын шедьтыны даже быгатӥсьсэ трактористэз но секыт оказывается, малпано ке, сое но хоть вераськоно луэ. Техникаоссы дасесь ке, шуиськом ини, соос быгатозы ужаны шуыса, милям коньдонмы гинэ мед луоз, и тол мед вуоз, озьы ведь, и ми дасесь мед луомы, соиз тужгес но валтӥсез. Туэ арысен шӧдскымон воштӥськонъёс гурт ипотекая. Кылсярысь, нырысетӥ взнос чотын кутыны луоз анай капиталэз. Озьы ик юрт пуктыны луонлык кылдытэмын арендае сётэм музъем кесэг вылын но. Со сяна, ипотека чотын басьтэм яке лэсьтэм юртын одно ик отын улӥсь шуыса пусйиськыны кулэ. Ӵапак та воштӥськон гуртын улӥсьёсты палэнэ каръёслы матэгес кошконлэсь кутыны кулэ. Лыдъяло гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоын. Уго кылем арын ипотека чотын ог ӝыныез Дэри ёросын улон инты басьтӥзы. Ребёнку купили. Всё ребёнку купили. Алнашысь Вихаревъёс ӝыны ар талэсь азьло корка пырон шудӥзы. Талэсь азьло 10 ар мында кузпалъёс служебной нимаськись квартираын улӥзы. Ӵапак со луыса ик егит ӧнерчиос Кез ёросысь Алнаш черкогуртэ вуизы. Меня заманили больше служебной квартирой, конечно. Уже решил остаться здесь, по съёмным квартирам не надо мотаться. И, соответственно, уже на душе какое-то спокойствие. Хотя бы уже, что у тебя есть крыша над головой, никто тебя не выгонит. Александр ёрос культура юртын тырше, нош кузпалыз Маргарита нылпи садын ужа. Али пичи нылынызы пуке. Но матысь дыре ужаны потоно ни, шуэ кышномурт. Та вакыт уго вань тырыськонъёс кузпалыз вылын. Мимала Алнаш ёросын гурт ипотекая 54 семья улон интызэ умоятӥз. 54-ез пӧлысь, по-моему, куинь семьяос со басьтэмын вал коркаос на вторичном рынке Алнаш районысь, со на общую сумму 49 миллионов рублей. Соос пӧлысь 19 семья со бюджетной сфераын ужасьёс, вить семья агропромышленный комплексын ужасьёс и тямыс семья со иные. Жаляса верано, Алнаш районысь но, мукет районысь но коркаос октэмын вал, 20 семья басьтӥз Завьяловский районысь коркаос на, по-моему, на 36 миллионов рублей. Соос пӧлысь 10 семья со бюджетной сфераын ужасьёс и ньыль семья агропромышленный комплексын. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, гурт ипотекая басьтэм улонниос пӧлысь ог 50 процентэз со Дэри ёросын. Нош малпан вал мукет: ужан, улон интыосын ик гурт интывылъёсты азинтон. Ольга Абрамова пусъе, соин ик туэ арлы воштонъёс кутэмын. Табере басьтэм юртын, квартираын одно ик регистрациез ортчоно луоз. Со сяна, улон юрт ӝутыны луоз аренда сётэм музъем кесэг вылын. Материнский капитал может стать первоначальным взносом. Это первое изменение. Второе изменение. Мы можем приобретать жильё только в домах не более пяти этажей высотности. Со сяна, капчигес луыны кулэ выль корка пуктыны чакласьёслы но. К концу 2020 года у нас в Удмуртской Республике уже аттестовано 14 застройщиков, которые аттестованы в банках и которые могут осуществлять строительство жилья по программе «Сельская ипотека». Туэ гурт ипотекаез басьтӥсьёс тросгес луыны кулэ, чакланзэс верало министерствоын. Миым капчиятэм кредит счётын улон интызэс умоятэм муртъёс 1800-лэсь уногес вал. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртстат сюлмаськытӥсь лыдпусъёсты шараяз. Шаерамы 2020-тӥ ар ӵоже уже интыянъя центръёсы вазиськемъёслэн лыдзы кык поллы будӥз. Кылем ар кутсконын учётын сизьым сюрс пала адями сылӥз ке, туэ толшоре 16 сюрсозь йылэтэмын. Уж утчасьёс элькунмылэн вань ёросъёсаз тросгес луизы. Но тужгес но зол лыдпусъёс сюлмаськыто Дэри, Ува ёросын но Ижкарын. Вераны кулэ, таӵе югдур ужан интыослэн кулэсмемынызы но герӟаськемын ӧвӧл. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, соос одӥг сюрслы гинэ кулэсмизы. 247 миллион манет. Та коньдон чакламын туэ мерлыко контрактъёсъя юрттэт сётыны. В этом году граждане смогут получить материальную поддержку на такие направления, как поиск работы, развитие индивидуального предпринимательства, ведение личного подсобного хозяйства. Прежде чем человек трудоустроится или решит открыть личное дело, или зарегистрируется как самозанятый, он имеет возможность пройти обучение, тоже за счёт средств социального контракта. Дышетскыны мерлыко контрактъя 30 сюрс манетозь висъяське. Нош адями аслэсьтыз хозяйствозэ азинтыны малпаз ке, 100 сюрс манетозь юрттэт басьтыны быгатоз. Уж бергатон удыс понна кутскисьёслы 250 сюрс манет чакламын. Соцконтрактъя куриськонъёсты кутыны кутскозы толшорлэн пумысеныз. Вазиськоно интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы. Гурт удысын басьтэм бадӟым вормонъёссы понна туй, бронза медален пусъемын Алнаш ёросысь Байтэрек школа. Дышетсконни огъяроссиысь «Золотая осень» адӟытонын вормиз. Вераны кулэ, Байтэрек школа уно аръёс ӵоже ини пиналъёсты музъем вылын ужаны дышетэ. Татын 60 гектар музъемзы, ньыль но ӝыны гектараз бакча сиёнъёс будэто, кык улмо садъёссэс утялто. Участвовать карим всероссийский конкурс «Юннат». Отын вал сначала отбор, сюрим финалэ. Финал вал онлайн. Ми возьматӥмы, мар будэтӥськом, кыӵе исследовательский ужъёс нуиськом, кызьы нылпиос ужало, вот тӥни созэ ваньзэ веразы. Вопросъёслы отвечать карыны связьмы быриз. И отвечать карыса ӧм вуттэ, соин ик ми шуиськом, со отын лауреатэ ӧм сюре дыр. Жюри милесьтым ужъёсмес, милесьтым выставкамес рекомендовать кариз участвовать карыны «Золотая осеньын» конкурсын. И ми асьмеос но паймим, результатсэ но ум возьмаське вал сыӵе бадӟым интыын, кыӵе ке но инты басьтом шуса. Ватсалом на, ВДНХ-ысь медаль Байтэрек школаын нырысетӥез ӧвӧл, бадӟым адӟытонын берлозэ соос 80-тӥ аръёсы вормылӥзы. Нош Ижкарысь математикая дышетӥсь вожвылъяськонэ дасяське гинэ ай. Мария Ившина Россиысь арлэн дышетӥсез конкурсэ пыриськоз, азьвыл со элькун вожвылъяськонын вормиз. Вожвылъяськонлэн йылпумъясь люкетэз 25-тӥ толшорысен кыкетӥ тулыспалозь Волгоград улосвылын ортчоз. Дышетӥсьёс «Методическая мастерская» но «Урок» нимам эскеронъёсын быгатонлыкъёссэс возьматозы. Бӧрысь жюри 15 лауреатъёсты быръёз. Собере «Классный час» но «Мастер-класс» эскеронъёс радъяськозы, соя вить призёръёсты шараялозы. Ватсалом на, Мария Ившина математикая педагог луыса 10 арлэсь кема тырше ини. Дышетӥсь удысэз кутскиз нырысетӥ номеро школаын. Быдӟым Атыкай ож бервылъёсын утчаськонэн вырись шаерысьтымы пиналъёс слётэ люкаськылӥзы. Ваньмыз ик сизьым отрядъёс быгатонлыкъёссэс возьматӥзы но ас ужзыя тодон-валанъёс люказы. Та слётэ сизьым отряд пыриськиз, соос пӧлын Можгаысь поисковикъёс но. Дышетсконзы туж пайдаё ортчиз, оштолэзе экспедицие потозы, дышетскемзэс ужын возьматозы. Отын ортчытӥмы лекциос, соос пӧлысь вераны кулэ и архивный поиск, обмундирование, снаряжение войск РККА шуом ини, антропология, строение человека, малы ке шуоно со туж кулэ. Озьы ик лекциос ортчытэмын вал, кызьы дасяськоно экспедицие мыныны, взрывоопасные предметы, устройство палатки, сбор рюкзака шуом ини, ваньмыз со ортчытэмын со слётын. Туннэ шаерамы ымусьтон пыласьконъёс радъяськозы но, купельёслэн лыдзы 53-озь кулэстэмын. Иворто МЧС-ын, герӟаськемын со кезьыт куазен. Тодады вайтом, талэсь азьло Эгра, Сюмси но Сарапул ёросъёсын вуын чылкытатӥськон йылолэсь куштӥськизы коронавирусэн сэрен. Но 21-аз ёросъёсын люкмесъёс дасямын. Калыкез возьмало Ижысь тыметын но. Татын кык купель усьтэмын луоз: спасательёслэн станцизы дорын но экстрим центр вӧзын. Но чакласькон куронъёсты санэ басьтоно луоз. Дӥсез воштон палаткаосын маскаен луоно, кусыпъёсты чаклано. Люкмесъёс дорын котьку сямен спасательёс но эмчиос дежурство нуозы. Эмчиос нош тодэ вайто: кезьыт вуэ пырыны ваньмызлы уг яра, тазалыкез одно чаклано. Куазь шуныт пала воштӥськыны кутскоз арня шорысен, иворто синоптикъёс. Туннэ уйзэ термометръёс 26-31 градус кезьыт возьматозы, 19-тӥ толшоре нуназе 16-21 градус. Нош арня шорын ини 13-18 градус кезьыт луоз, куд-ог ёросъёсын лымыялоз. Но покчи арняе лымы усёз быдэсаз сямен шаерамы, нош шутэтскон нуналъёсы дорамы антициклон вуыны быгатоз, иворто синоптикъёс. Соку лымыям сяна кужмо тӧласькоз на. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.